Adissiatz, bon monde, e benvenguts dins l'ostal d'Assesat a Tolosa. Sèm aquí dins los locals de l'Acadèmia dels Jòcs Florals, fondada en 1323 per aquesta femna aquí, Clamença Isaura. Mas per uèi sèm pas aquí per parlar de literatura, sèm aquí per parlar d'ensenhament amb la nòstra convidada Miriam Bras, membre del burèu de la Federacion Regionala Miègjorn-Pirenèus de Calandreta. Bonjorn, Miriam. Adissiatz. Donc, Miriam Bras, cossí poiriam qualificar lo desvolopament de Calandreta en Miègjorn-Pirenèus? Evoluciona plan, evoluciona de faiçon un pauc penosa, cossí diriás aquò? Oh, es puslèu bon d'aquesta passa lo desvolopament, e mai nos cal un pauc demandar al monde d'esperar per dubrir d'escòlas, perque nos manca de mejans financièrs per poder seguir las duberturas. Donc, podèm dire globalament qu'es bon e que poiriá èsser encara milhor. Donc, es bon del costat de la demanda, o qué? Es excellent del costat de la demanda, e quitament capitam de far créisser lo nombre d'escòlas, nombre d'escolans, pro plan, dempuèi qualquas annadas aquí. Donc, la Confederacion indica que i a 856 mainatges, escòla e collègi novèl que ven d'obrir confonduts, son de chifras de la dintrada de 2013. En cò vòstre, donc, la lista d'espèra son puslèu longas? Alara, aquí, donc, las chifras que venètz de donar son de l'an passat. Venèm de passar los 900 calandrons, aquí sèm a 902 calandrons per aquesta dintrada de 2014. Donc, fa a peu près un cinquantenat de calandrons en mai. Fa a peu près 6 e mièg del cent de mai que l'an passat. L'an passat, cal dire que agèrem una dintrada amb quatre duberturas. Doas novèlas calandretas en Garona Nauta, una dins Tarn, e lo collègi, donc lo primièr establiment segondari. Apèi vertat que sus las escòlas bèlas coma las de Tolosa, per exemple, o de Muret, i a de tièras d'espèras de mainatges que podèm pas prene tot lo monde perque i a pas pro de plaça. I a de qué far una tresena calandreta a Tolosa, i a de demandas, clarament. Lo collègi foguèt obèrt recentament, donc, pel moment dins l'ostal d'un particulièr, un pauc coma son equivalent paulin, lo collègi de Gasconha, dins un ostal particulièr. A vocacion a se desvolopar aquel collègi pel moment, a la possibilitat de se desvolopar, o es pas encara tròp lo cas? Alara, a vocacion a se desvolopar, es çò que volèm, doncas. L'idèia, la mira de passar al segondari, bon, sèm pas los primièrs, perque los collègas de Pau e de Montpelhièr faguèron lo collègi plan abans nosautres. Es plan important d'aquesta passa perque lo segondari, es plan complicat de seguir los dròlles que son en immersion a Calandreta quand arriban al collègi, d'unes an l'astre de poder seguir una seccion bilingua de collègi, mas es pas lo cas de totes, e gaireben totes quand arriban al licèu, pèrdon lo contacte amb l'occitan, amb la lenga. Donc, per nosautes, aquí, la volontat de passar al segondari èra, d'en primièr, de poder ofrir aquela possibilitat. E fins ara, los dròlles devián anar onte, justament, per aver la continuitat? Aquò depend de lor calandreta d'origina. N'i a que posquèron contunhar al collègi amb una seccion bilingua, d'autres que i aviá pas res mai en sortir de la calandreta. Doncas, la vocacion de se desvolopar, òc, e tanben perque nos sembla fòrça important de contunhar l'experiéncia e lo desvolopament de l'immersion, de la pedagogia especifica a Calandreta al collègi. D'acòrdi. Aquí, doncas, sèm dins un local que logam, per començar, mas l'idèia es de trobar un partenariat amb las collectivitats per poder èsser dins un local mes a disposicion e poder créisser. Quant de mainatges? Alara, pel moment, sèm 17. Avèm doblat l'efectiu per rapòrt a l'an passat, qu'èra la primièra dintrada. Venèm de dubrir la cinquena, doncas ara avèm doas classas, sièisena, cinquena. L'an que ven, farem la quatrena, avèm plan la volontat de contunhar lo segondari duscas al licèu. E doncas la contractualizacion dins tres ans? Aquò, normalament, dins quatre ans. Quatre ans. Se podèm l'aver abans, serà plan, mès normalament serà atal. Bon, se observam una mapa un pauc regionala, vòli dire de la region Miègjorn-Pirenèus, per veire un pauc la reparticion dels establiments, constatam totun un grand voide dins Tarn e Garona. Es qu'avètz de projèctes qu'arriban d'aval, de Tarn e Garona? Non, pas vertadièrament dins Tarn e Garona. Es una region qu'es plan cobèrta per l'ensenhament bilingüe public. E doncas aquò vòl dire que l'occitan es present aval. I a pas de Calandreta, mas i a çaquelà ensenhament de l'occitan. I a tanben un voide dins Gèrs. Avèm pas cap de Calandreta dins Gèrs per ara. Mas lo desvolopament se fa un pauc taca d'òli, eh? Es a dire que s'espandís a l'entorn de Tolosa, aquí avèm ara sèt calandretas, s'espandís dins Tarn, amb la dubertura de La Vaur, i a d'autres projèctes que se vòlon dubrir un pauc dins Tarn. Doncas arribarà ben un jorn a Tarn e Garona e a Gèrs. Mas avètz quitament pas de demandas de la part de parents de Tarn e Garona? Si, si, i agèt, alara, i agèt de demandas dins Gèrs, notadament. Tarn e Garona pas tròp, per ara. D'acòrd. Bon. Ongan èran una trentena de candidats a se presentar en primièra annada al Centre Aprene, valent a dire qu'èran una trentena a passar çò que se ditz la jurada per poder integrar, donc, la primièra annada d'Aprene, donc la primièra annada per estudiar, donc per aprene a ensenhar. Quant de regents en mejana recuperatz cada an per la vòstra federacion? Ò, alara, nos ne caldriá quatre o cinc cada an, e i a d'annadas que podèm pas recrutar degús perque nos manca de monde. Aquí sèm dins una situacion plan complicada qu'es completament ligada amé la situacion que vos disiái totara, es a dire d'un pauc la baissa de l'ofèrta de l'occitan entre lo collègi e l'universitat, fa que i a de mens en mens de de monde que fan d'occitan a l'universitat, e mai se n'i a encara, mas n'i a pas pro, en tot cas pas pro per anar noirir las filièras bilinguas del public, de Calandreta e totes los autes mestièrs, lo jornalisme, tot çò que se pòt far amb l'occitan. Doncas aquí patissèm e sèm en perilh, perque nos riscam de nos trobar dins qualque temps amb de classas que demandan de regents e pas de regents. Doncas aquí i a un perilh que cal, ne cal prene consciéncia, avèm pas totjorn l'impression que lo monde que s'interèsson a l'occitan siaguèsson pro al fial d'aquò. Bon, nosautres capitam de nos en sortir perque avèm desvolopat d'estrategias un pauc parallèlas associativas, es a dire que, per exemple, fa 15 ans creèrem lo Centre de Formacion pels Adultes en Occitan, lo CFOPO. Aicí, per exemple, a Tolosa, lo CFOPO dubriguèt l'an passat una formacion intensiva, longa, de 6 meses. Mercés a aquò, ben, venèm de recrutar quatre regents per far de remplaçament dins las classas, qu'an una plan, plan, plan bona lenga e una bona motivacion. Es que los problèmas de personal son pas tanben ligats al vesinatge de l'impausanta Federacion de Lengadòc que recampa quasiment la mitat dels mainatges marcats a Calandreta, tanben? Non, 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 non. I a pas de concurréncia entre nosautres, perque capitam vertadièrament de far venir de monde d'aicí, del país, e es pas brica ligat a aquò, es puslèu ligat. Ben, es a dire que mai lo malhum se desvolopa, mai i a de besonhs, e mai i a de besonhs, mai i a besonh de monde, donc... Ò, si, mas çò que fa que fa 15 o 20 ans aviam de jurada Calandreta Miègjorn-Pirenèus amé 20 candidats. Aicí, ongan, agèrem 10 candidats e èra fòrt plan. L'an passat, faguèrem pas dintrar degús en formacion. Aquí son cinc en formacion, o quatre, es plan, sèm contents. Çò qu'es complicat per nosautres es que i a fòrça monde que se'n van dins la filièra publica. Es fòrça plan per la filièra publica, mas per nosautres faguèt tot d'un còp una baissa de candidats per dintrar en formacion. Alara, avèm d'autres, tanben nosautres d'autras possibilitats. Per exemple, sovent, avèm de monde que venon far un remplaçament, que se trachon que lo projècte pedagogic e lingüistic de Calandreta los interèssa e contunhan amb nosautres. Avèm pas vertadièrament de monde que sortisson dirèctament de la fac, qualques unes, mas pas nombroses. Son mai de monde que son passats per Calandreta e mai d'unes que son arribats coma ajuda mairala en classa de pichons e que an fach tot lo camin de passar la licéncia, de passar lo mastèr e de venir regents. Doncas aquò es polit perque tanben acompanham sul camin de monde que van continuar los estudis e venir regents. Doncas avèm una varietat de public que causís de far la formacion a Aprene perque coneis çò qu'es Calandreta o que ne vòl far son camin professional. Bon, per çò qu'es de la formacion dels personals que sortisson del centre Aprene, rapelam que se fa en 3 ans. Es qu'es una bona idèia forçadament de mantenir un cursus a 3 ans, en sachant que del costat dels ESPE aquò se fa en 2 ans? Es qu'es una bona idèia de formar a 3 ans quand òm manca tant de man d'òbra? Ò, vos vau explicar. En fach, es pas vertadièrament 3 ans de formacion iniciala. Çò que fasèm nosautes aquí a Calandreta, al Centre Aprene, es qu'avèm una primièra annada de formacion iniciala per aprene lo mestièr. Aquela primièra annada, son estudiants e van passar una setmana per mes en formacion teorica en classa a Besièrs, en immersion lingüistica, perque aquò es capital, d'aprene del meteis biais que çò que van far après quand seràn en classa. E apèi, las autras annadas de formacion, que i passan lo mastèr per los qu'an pas encara de mastèr, son d'annadas ont son tanben cargats de classa, es a dire que son remunerats per las federacions, e que son a l'encòp en formacion e a l'encòp sul terren. Doncas, finalament, i a una annada ont son estudiants e apèi fan lo mastèr, aprèstan lo concors, passan lo concors, tot en essent cargat de classa. Doncas, se pòt dire tanben que cal prene un an de sa vida per far aquela formacion e apèi pòdon viure, se ganhar la vida tot en contunhant la formacion. E per nosautes es bravament important d'aver aquela annada de formacion sul terren, donc, vos disiái, la tota primièra annada, formacion iniciala, son una setmana a Besièrs, e las autras setmanas son dins las escòlas, en classa, en estagi. Observacion, presa de classa, e veson virar totas las classas que, de la pichòta seccion al CM2, veson virar totas las classas, veson virar mai d'un biais d'ensenhar, de mai d'un ensenhaire, e per nosautes aquò es capital. Una formacion practica tot lo long de la formacion teorica. Exactament. Per ara, a l'ESPE, avèm pas la possibilitat de far d'estagis tan longs. Doncas, finalament, nosautes la defendèm, aquela formacion de 3 ans, mas qu'es un an, vertadièrament, a l'universitat, a l'escòla, qué. Bon, avèm abordat lo problèma de recrutament dels ensenhaires, qu'es pro agut, bon, non solament del costat de Calandreta, mas tanben del costat del public, en causa dels pòstes, la manca de pòstes disponibles al CAPES en foncion dels besonhs. I a un problèma tanben que se pausa quand on es parent d'escolan e quand on crea una associacion de sosten a una escòla Calandreta, valent a dire qu'on vòl crear un establiment dins sa comuna. Es lo dels locals, es lo problèma dels locals. Donc, es qu'avètz de pistas, vosautres, per trobar de solucions alternativas per, per exemple, poder bastir en plaça de logar de locals? Ah, non, avèm pas jamai bastit vertadièrament. La sola experiéncia nòstra es d'installar una escòla de bastiments modulars, doncas es una bastison quand même un pauc especifica. D'Algeco? Oa, non pas d'Algeco quand même, de prefabricats milhors, çò que disèm de modularis. Es çò que faguèrem a Pàmias, faguèrem tot un centre cultural occitan amb una partida qu'es la Calandreta, una autra partida qu'es lo centre cultural occitan, l'espaci occitan. Apèi agèrem tanben l'experiéncia de renovar un bastiment, a Castras. Si que non, nosautes, nòstra vocacion es pas aquò, es pas de venir proprietari immobilièr e d'aver un patrimòni immobilièr, es pas la nòstra tòca. Çò que volèm es que las collectivitats s'impliquèssen e coma avèm pas, coma l'ensenhament catolic, avèm pas de patrimòni immobilièr, aquel estatut qu'avèm es pas adaptat a nosautes. Nosautes volèm que las collectivitats s'engatgèssen, que las comunas metèssen de locals a dispausicion, amb de convencions e tot aquò. Òme, una convencion amb una comuna se pòt renovelar pas. N'avèm agut l'exemple amb la Calandreta de Sijan, dins lo departament d'Aude. Segur, segur, segur. Oa, mès d'un aute costat, cada còp que ganham una batèsta amb una comuna, fasèm avançar la plaça de l'occitan dins la societat. E se i aviá pas tot aquelei batèstas de Calandreta per aver de locals, s'ausiriá belèu mens parlar de l'occitan. Donc, fasèm pel moment coma podèm, e i a plen d'endreches ont comencèrem dins de locals prestats, logats e tot aquò, e ont a la fin capitèrem de far una convencion amb la comuna, amb l'associacion culturala e tot aquò. E l'apèl al finançament collectiu per bastir, es pas una opcion? Seriá una opcion, mas pel moment es pas quicòm qu'avèm, que podèm mostrar en exemple. I a pasmens, i a d'unas federacions dins las qualas se faguèt. Bon, avètz belèu contactat aquel monde? O a penas, sabèm çò que se fa. Lo problèma es qu'a l'ora d'ara, al nivèl collectiu de la federacion regionala, avèm pas pro de mejans per causir de bastir una escòla ont es que ne manca una. E doncas, es a cada associacion locala de s'organizar per trobar los mejans per montar un projècte. Aquò còsta, còsta fòrça, e nos sembla que nosautes, l'ajuda qu'avèm, per exemple, de la region, l'avèm per desvolopar, per formar de regents, per dubrir d'escòlas novèlas e pas per far d'immobilièr. Nautres sèm dins lo moviment. D'immobilièr que n'avètz de besonh, totun. Fèm pas mens. Oa, clar, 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 mas bon. Aquí es del ressòrt mai que mai de l'Estat, pensatz? Volèm, nos cal trobar una solucion legala amb la lei per poder permetre que siá possible d'albergar una Calandreta dins un bastiment public, es tot. Es parièr per las Ikastolas, per las escòlas Diwan, devèm aver un estatut adaptat a nòstra realitat. E ben, justament, las Ikastola, bon, qu'an agut, bon, de problèmas equivalents, especialament del costat d'Hendaia, e recentament, mai recentament, a l'ora que nos parlam, del costat de Sibor, de Ciboru en basc, e eles an causit de voler justament bastir e poder, e aver la possibilitat de poder investir dins lo patrimòni foncièr. Donc, pensatz pas, belèu, qu'es una opcion per vos metre a l'abric, justament, d'episòdis dramatics coma los de l'Ikastola de Ciboru o encara la d'Hendaia? Oui, bon, que s'es pas acabat sus quicòm de dramatic al País Basc, cal dire aquò. Lo perilh a un moment es fòrt, mas capitan totjorn de ganhar. L'escòla de Ciboru es estada fòrabandida, donc. Oui, mais bon, van capitar de trobar una solucion. Bon, la diferéncia amb los Bascs es que an lo País Basc Sud, que los ajuda fòrça, an una populacion bravament implicada, es a dire que una brava part des ancians parents de mainatges de las Ikastolak contunhan de donar de moneda quand son partits. Es pas lo cas aicí. En Occitània, la populacion es pas mobilizada per donar de moneda a Calandreta per bastir de bastiments. Doncas, nos cal far un trabalh de mobilizacion, totes, totes los que volèm que la lenga occitana contunhe, per ajudar. Pel moment, ne sèm pas aquí, es a dire que sèm pas en capacitat de nos bastir las escòlas per èsser tranquillas. Avètz pas l'impression que l'imatge de la lenga a cambiat, justament, dins la societat civila, enfin, en tot cas, dins la vòstra region? Si, l'imatge a cambiat, a ben ganhat al nivèl de l'imatge. Se parla sovent de l'occitan, de l'ensenhament de l'occitan a la tele, se parla l'occitan dins lo metrò, i a los noms de carrièra a Tolosa. Avèm fòrça ganhat en imatge, avèm baissat quand mèmes dins la societat, perque lo nombre de locutors baissa, la preséncia, coma vos disiái, al licèu, al collègi, baissa tanben. Ben, ieu, per exemple, quand èri al licèu, belèu vos, èra aisit de prene l'opcion occitan, se fasiá dins gaireben totes los licèus. Ara es pas pus possible. Ieu l'aviái en opcion facultativa e a l'ora d'ara lo pòdon faire en opcion tot cort, donc i a quand même agut un progrès. Mas quitament, pòt èsser entre miègjorn e doas o après 6 oras, los pòt empachar de prene una autra opcion. L'occitan a pas l'estatut que deuriá aver al segondari, e doncas aquò vòl dire que çaquelà dins la societat a baissat e, rapòrt an aquò, la lei Fillon faguèt fòrça mal a l'occitan, a las autras lengas de França, e cal vertadièrament avançar, perque si que non serem en perilh. Aquí avèm, nos sembla a Calandreta, nosautres, que lo cursus complet, mairala, primari, collègi, licèu, universitat, deu èsser afortit, si que non la lenga serà en perilh. E, o alara, bon, lo podèm veire dins l'autre sens, se copam a un moment aquel fial, e ben, podèm desamorçar tota la filièra. E se nos trobam sens regent per anar dins las classas, que farem? Doncas, veses, avèm belèu ganhat en imatge, belèu que i a mai de monde que sabon çò qu'es l'occitan, mas e mai se fasèm fòrça esfòrç per formar de mainatges que parlèsson la lenga, tot aquò, i a quand même mens de locutors, e doncas nos cal anar, nos cal bolegar. Demoratz optimista? Ò, pe, ò, ben segur, se que non seriái pas aquí per ne parlar. Plan segur. Bon, Miriam Bras, responsable del burèu de la Federacion Regionala de Miègjorn-Pirenèus, optimista totjorn per avançar amé lo movement Calandreta. Mercé plan d'aver assistit, d'aver respondut a las meas questions. Amb plaser, adissiatz. Aquí èra lo Cara e Cara amé Miriam Bras per nos parlar d'ensenhament immersiu occitan. Brave monde, al còp que ven. Adissiatz.